Арҵаҩцәа реквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа хацыркуп ашьақәыргыларатә сессиала. Уи иалахәуп Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа рраионқәа, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иаҵанакуа ашколқәеи алицеи-интернатқәеи рырҵаҩцәа, иара убас иаԥсуам ашколқәа рҟынтәи аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа. Иахьатәи акурсқәа рҽаладырхәеит зынӡа 56-ҩык арҵаҩцәа. Урҭ рҽыршоит ҩ-гәыԥкны: аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа ргәыԥ, хыԥхьаӡарала 27-ҩык ыҟоуп, аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рырҵаҩцәа ргәыԥ, хыԥхьаӡарала 29-ҩык ыҟоуп. Ишьақәырӷәӷәоуп арҵаратә план, апрограмма, убри инақәыршәаны еиқәыршәоуп алекциақәа реихшанҵа. Алекциақәа мҩаԥыргоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет апрофессорцәеи арҵаҩцәеи реилазаара. Акурсқәа мҩаԥгахоит алекциақәеи, аиҿцәажәарақәеи, атренингқәеи рформала. Хазы ааԥхьара рыҭоуп ҳарҵаҩцәа, урҭ иаҳдырбоит рурокқәа, аҟаза икласс ҳәа изышьҭоу. Ашьақәыргыларатә сессиа анхыркәшахалак ашьҭахь акурсқәа ирыцҵахоит латәарадатәи аформала. Убри алагьы ашьақәыргыларатә сессиа иахысыз жәабранмза 10-нӡа арефератқәа рҩыроуп. Латәарадатәи аамҭа иҭагӡаны акурсқәа рлахәылацәа рзы иазыԥхьагәаҭоуп ирзаԥхьоз алекторцәеи дареи реиҿцәажәара, реиԥылара. Қәҿиарала акурсқәа хзыркәшаз, адҵақәа назыгӡаз ирыҭахоит аквалификациа аизырҳара зырҵабыргуа аршаҳаҭга. Ашколқәа рҟны зеиԥш усны раԥхьа инаргыланы иӡбатәны иҟоу аҵаратә система ахаҭабзиара ашьҭыхра ауп. Убри инаваргыланы ахәыҷы иааӡара, адырра иҭара, ихаҭара ашьақәыргылара ауп ҳәа азгәеиҭеит афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь. Иахьа аԥсуа бызшәеи алитературеи, ишыжәдыруа еиԥш, аиҭахәаԥшра аҭахуп. Еилышәкаауазар ҟалап, ахәыҷқәагьы иахьа ирзеилымкаауа рацәаны иныло иалагеит ашәҟәқәа рҟны. Ауадаҩрақәа цәырҵуа иалагеит аԥсуа литература ахәыҷқәа инырҵо аамҭазы. Сгәы иаанагоит, аҵара министр хәыҷы-хәыҷла аԥсахрақәа ирылагап ҳәа. Уи акы. Ҩба, абраҟа иаҳнарбеит аамҭа, иҭало ауниверситет аҟны 10-тәи, 11-тәи аԥсуа бызшәа рҵаӡом, ус ами? Сааҭк мчыбжьык ирымоуп, убри асааҭкгьы ишахәҭоу еиԥш изырзнагаӡом, избанзар, иарбан сааҭкала ахәыҷы иуҭо? Инаилак, абызшәа проблеманы иҟалоит, ҩышықәса уи ахәыҷы абызшәа грамматика иамыхәаԥшырц данааилак, изпроблемахоит. Убри изыҳәангьы уигьы аиҭахәаԥшра аҭахуп, асааҭқәа гәаҭара аҭахуп. Баҭал Ҳагәышь иажәақәа рыла, аҵараиурҭа аҟынтәи иоурыжьуа астудентцәа рдыррақәа ҵауланы, рзанааҭтә уалԥшьа нарыгӡо иҟазароуп. Ҳара ҳазхәыцыр ахәҭоуп ашколқәа рҟынгьы ажәбатәи акласс анаҩс, ижәдыруазар ҟалап зегьы, 10-тәи иахьа зегьы исыр рҭахуп, 11-тәи иалгар рҭахуп, аха уи акәӡам, абжьаратәи аҵараиурҭақәа ыҟами, абжьаратә аҵараиурҭақәа убраҟа ихшатәуп. Ҳара ауниверситет аҟны убри ҟаҳҵеит, аԥшьбатәи акурс бакалавр ҳәа иауп, диасыр иҭахызар специалитет ахь, мамзаргьы магистратурахь, ԥшьбалк еиҳаны имазароуп. Агьыс аиагара мап ацәаҳкит, избанзар ҳхы заҳжьоит. Ашколқәа рҟны ҳхы заҳжьо, ахәҷы дзаҳжьо. Ахәыҷы хԥа ҳаарлаҳәа иҵоит, аҵара анаҩс иҭахӡам, ҳара хԥа иҭаны анаҩстәи 10-тәи акласс ахь диаҳгоит. 10-тәи акласс ахь дахьнеиуа 11-тәи ашьҭахь, шәеижәдыруеит, 11-тәи акласс даналгалак хԥа ҳәа ауаҩы далгеит, аха даналдыргогьы ԥшьбақәак шәыргылароуп ҳәа иааины усгьы шәахәцәа иркуеит, ԥшьбақәа ҟашәҵар акәхоит. Ара дааиуеит, арагьы ижәдыруеит, абааԥсы, иуа, кьынтыжә маҟа зырҳәо еиԥш, зегь цәырҵуеит араҟа. Абааԥсы, абааԥсы, ҳахәҷы зегьы дреиӷьуп, зегь реиҳа аҵара иҵоит, ҭаҳҵоуп. Нас еиҭах иоуҳашьҭуа дарбану? Абригьы азхәыцра аҭахызар ҟалап аԥхьа иргыланы. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа аҵаҩы иԥсҭазаараҟны арҵаҩы иааникыло аҭыԥ дазааҭгыло иазгәалҭеит, ас еиԥш акурсқәа лассы-лассы ишымҩаԥгалатәу. Иааҳгозар, жәларбжьаратәи аԥышәа аҟынтәи ҿырԥштәыс абри Сингапуртәи аметодикақәа ҳәа изҿу, нас иахьа ԥхьагылара змоу, шықәсык асертификат рырҭоит, нас уи асертификат амч цоит. Избан акәзар, уи иаанаго иҵегьы иара абри изанааҭтә, нас, ҩаӡара еиҳа-еиҳа ишьҭихлароуп, еиҳа ирҿыцлароуп ҳәа убас иазнеиуеит абызшәа, ҳәарада, арҵага шәҟәқәа роума, иара аметодика роума, иахьа аамҭа аҽаԥсахит, аметодикақәагьы рҽырԥсахроуп, арҵаҩгьы иҽиԥсахроуп. Еиҳарак уи хәыҷык ҳгәгьы ҳнархьуеит, аха аӷьыра аурыс, иаԥсуам ашколқәа роуп иҳамоу. Убрагьы хыхь ишиҳәаз Баҭал Антипа-иԥа, иаԥсуам асааҭқәа даараӡа иҳацәмаҷуп. Насгьы абри иаԥсуам ашколқәа еиҳа иаԥсоу ҳтәыроуп. Ҳара, шәара шәнапы иану даараӡа акыр ирацәоуп. Абри иара аԥсуартәра, абри аԥсуа цәа ахаҵара, иара аԥсуа школгьы, уигьы уа ҳхьысрақәа иоуа иалагеит. Иаԥсуам ашколқәагьы шәара шәоуп иахьа изуалԥшьоу, шәара шәҟынтәи, шәара иҟашәҵашагьы даараӡа ирацәоуп уа. Милена Ламиа-ԥҳа раԥхьаӡа акәны ас еиԥш акурсқәа дрылахәуп. Лара афилологиатә факультет аҟны аҵара лҵоит, аԥшьбатәи акурс аҟны дтәоуп. Лҵара инаваргыланы, Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҟны рҵаҩыс аус луеит. Иахәҭаны иагьылыԥхьаӡоит арҵаҩы иквалификациа аизырҳара шхымԥадатәиу. Ҳәарада, арҵаҩы есымшааира дырра ҿыцқәак иоуразароуп, ашкол аҿы ахәыҷқәа аус рыциуазар, иара ҿыцрақәак ааиртуазароуп, акы, метод ҿыцқәак дырзааҭгылароуп, есымшааира иеиԥшу методк ала аус ууазар, ҳәарада, ахәыҷқәагьы аинтерес рцәыӡуеит акласс аҩналара, иара убас аурок азыӡырҩра. Арҵаҩцәа реквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа мҩаԥыслоит ԥхынҷкәынмза 17-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алекса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.